با سەیلە کەیمن و کاک فرەیدون، نیەزانم دنیا ڕا وەی جوورە پێ هاتێ. جاران شەونیشینی بوی، جاران یەکە چێ ماڵ ئەوەکە، ئیسە برا وە ماڵ برای خۆی نیەچوودن. نیەزانم ئی ڕوزگارە، ڕوزگارە خو هەر ڕوزگارە مەنێ، 24 ساعەتە و مانگە هە 30 ڕوژە و چوار هەفتەسە و هەفتەگە هەفت ڕوژە و هەر ڕوژیش 24 ساعەتە. 24 ساعەتە، یەعنی عەین نەمەنێ. ڕاسە ئیمە تەتەوڕ هاتێ کەفتەسە ناو وڵات، مەسەلەن ئویشیمن تەلفزیۆن و ئەنتەرنێت و یانە هاتێ، وەلی ئەڕا ئەو فکر ئەوسا نەمەن؟ من لە جەنابت ئی پرسیارە کەم و لە داڵگ حسێن یام. یانێ هە خۆمان، خۆمان بەشەرە، خۆمان ئاڵشت بویمنە. ئەوسا مەردم نەوێ، تلڤیزیۆن و ڕادیۆ و چشتێ نەوێ تا مەردمە پێ خەریک خۆیان بکەن. یانێ ڕادیۆ هە وجود نیاشت. لە قاوەخانەیلەگە هەن داشتن، وتنە پێ قەوان. قەوان. ئا، وە ئیسەیش پێ گرامیش وشنە پێ، گرامۆفۆن. ساج و مەسەلەن ئەبوو چایخانەگە، قاوەخانەگە هەنێ داشت، دسێگ لەیان ناو و گورانیەیلێگ مەردم دووسی دێرن ڕایان خەسێ کار. ئێواران مەردم چێن لە ڕا خوەیان یارن نیشتن، شەو نیشتن دەین ئەوەی. ئمجا دواخر چە ڕادیۆگە هاتە عەمەڵ، مەردم چێن گوش دانە ڕادیۆگە، گوش دانە ئەخبار، حەرب بی، وەختەیلێگ چشتەیل تر بی، گوش دانە پێ، هاتنە ڕا ماڵ، یانێ گشتێک نەتوێنست ڕادیۆ بسینێ. ڕاست. ڕادیۆگەیش گران بی، یانێ مەسەلەن ڕادیۆی 20 30 دینار بی، 30 دینارە ڕاتب موەزەفی، موەزەف یان بیشم کارکەری بی وە مانگێ یەڵا حاسڵێ کرد 30 دینارەگە. عەماڵە ڕوژی ڕبع دیناری کار کردن، یانێ مانگەیش هەر دینار سینێ، یان نەتوێنست ئێ چشتەیلە بسینێ. پە مەردم مەجبور بین وەختێ یە فەرفەر یان کەمی وەخت داشتن چێن ڕا ئەورە یاگەر چێن ڕا ماڵ قۆمکارەیان. شەو هاوسا چێ ماڵ هاوسا شەونیشینی، چێ شەونیشینی نیشتە ماڵیان دو سێ ساعەت، وان هاتن یان هاتن، گشتیان مناسنە برا و خوەیشک، مناسنە یەک عایلە، یان تە تماشا فرە یانی دوسی کەفتە بەینیان. بەڵێ کاک فرە، من هاتە قسە وە شەکەر بڕم، ها لە فکرمیش بی لە بەعز ماڵ نیشتن کتاو خوەنستن، کتاو ڕووسەم و زوراو، شرین و فەرهاد هاتێ خوەنستنێ وە هەم خورشید خاوەر، ئەی جور کارێگیش بوی. مەردم حەتا ئەو کوردەیل خۆمان و وەنیش بوی، خوەنین، هاتن شەوان بی، حەتا بشیم لە بەغدا حەتا ماڵ موسەقەفە گەورەگان شەوانە گشتی چیزێنی بی، دیواخان بی، مەردم کتاو خوەنین، مناقەشە کردن، هن کردن. تاگەر ئیمە ئەی چشتە بوی تا وەختێگ تلڤیزیۆن هاتە عەمەڵ. تلڤیزیۆن هاتە عەمەڵ، ئیمە باوەڕ نەکردیمن. وتن ئیسە ڕادیۆی تێگ ئایمە قسە کەی تو دونیدێ. خاس من لە کورە دونیمە؟ ئاخر یانی ئیمە تەسەوەر ئەمە، مەردم گشت، نا ئیمە مناڵ بیمن ئەو وەختە، بەس یانی حەتا گەورەگانیش تەسەوەری نەکردن. ئیجار وەڵا لە ساڵ 56 لە عێراق محەتەی تلڤیزیۆن کریا. ڕاست. لاکن ئەو ماڵێک تلڤیزیۆن سەن لازمە دۆڵەمەند بیاتا. ئیمە یەکێ قەومان بی، خدا ڕەحمەتی بکە، ئەوەڵ یەک لە عەگدەلکراد ئەو تلڤیزیۆن سەن وە 200 دینار. وە 200 دینار. سێ و چەرمە. ئا، تەبعەن سێ و چەرمە، خۆی من لەوەنە لە هەفتاگانەوە بات. بەچە ئەو ماڵێ تلڤیزیۆن داشت خودا ڕای شەڕ کردی، شەوانە بوێ سینەما. گشتە ڕا ماڵە. هەر مناڵ و گەورە و بیچێ پڕ ماڵەگە بینە تماشا بکەن، گشت جەما لەو ماڵە بین. یەعنی حەتا ئیمە خۆمان ماڵ قۆم خۆمان، قۆم نزیکمان بی، بەس ئیمە ماڵمان لە هیتاوین بی، هاتیمن ڕا عەگدەلکراد تا تەماشای تلڤیزیۆنە بکەیمن. یان زانی چەنێ مەسافەس؟ ئیشم 100 کیلومترە. نە، مەسافەیە. مەسافە لە بای تەڕا ئێرێلە. مەردمیش فرە یان هەرکە وە هەنێ خۆی کرد، شەونشینیە هەبوێ، یان ئەگەر هەرچێ. ئا، مەنە شەونشینی تا هەیشتاگان نەوەتەگانیش هەم مەنە. شەونشینی هەر بی، تلڤیزیۆن هات و نات ئەوە بی، بەس مەردم مەسەلەن ئەوەگ لە کار هاتەو، یانێ ئێوارانەگەی ئەگەر نماز کرد و زیارەت و چێ ڕا زیارەت یا چێ حسێنیە و چێ نماز بکەێ و چێ بکەێ، وەی وەختە شەو ئەنێ خەڵاس کرد یان چیمە. ئەوەگیش مەسەلەن هن بی، چینە سینەما. سینەما بی، تلڤیزیۆن، یانێ بە سینەما فرە بی. یا مەسەلا من بیشمە پیدان، هەر شارع کفاح حسێنیە وەسات نەبی، شارع غازی. بەڵێ. شارع غازی زانی چەند سینەما لەتی بیە؟ یا مەردم تەسەوەر نیەکەن. هەر لە لای فەضل سینەمای بی، زوبەیدە ناوی بی. ئمجا هاتیمنە سینەما فەردۆس خوەمان. ئیسە ناوی ساحە زوبەیدەس. ئەوە ساحە زوبەیدەس، ئا، ئەنەیش تەلەفیزیۆن. ئمجا سینەما فەردۆس، ئێجا لە وەڕاوەری فەردۆس سەیفی بی، یان تاوسانیەگە بی. یە چەنان؟ یە سیان. سێ سینەما، هەم مەسافەی بەینان چەنیگە، یانی. مەنتەقەی فرە کوڵی، یمکن کیلومتر نیمیگە، 2 کیلومتر هەیە لێوە. کەمی چیدە ئەوراتر، مەنتەقەی دۆر فەناهرە و ئەو ناوە، وەیشە دو سینەما لەتی بی. یەکە ریۆ ناوی بی، یەکە دیانە ناوی بی. یەکێ لیان کەفتە وەر بریان، وەختی ئی شارع جمهوریە کردن. بەڵێ. یەکێ لیان بریا چگ، بەس نیەزانم کامیان، ریۆگە چگ، دیانای چگ، نیەزانم کامیان چگ. سینەما نەما. ئا، بەس چە بی، یەکێ لیان مەن، بی ئەی سینەما غەرناطە. ئەی غەرناطە نیە، ئێسە لە هەسە باب سینەما شەرجی. غەرناطە، نە. یەکی لەو دو سینەما بی. یعنی ئیمە بزان، تە حساب بکە، لە فەضل تا وەختی رەسیدە باب شەرجی، یە چەن سینەمایە؟ پەنج سینەماس. لە بیجی لەوەیش، هە لە ناو هەن بی، لا ثانویە نضال، مەدرسەی نضال. بەڵێ. خۆمان و. بەڵێ. سنەک. لۆرە مەدرسەی هەن سینەمای بی، هەن شارەزاد سەیفی ناوی بی. ئاخر ئەوسا سینەمای سەیفی بی، تاوسانی بی. بەڵێ. ئەڕا چە هە لەنە مەردم، تەبریدە نە، هەنە نە، گەرم بی، مەردم شەو ڕا خوەیان کردن، چی. بەڵێ. حەدیقە ئاوڕەشێ کردن و. بەڵێ. نەکردن، مەردم چین نیشتن. بەڵێ. کاک فرەیدون، وە ئەوە لە لای بلا بیشیمن لە بێن پیاوەگان وەی جور بی و دوومە تەدەخل سڵەت ڕەحم وە پێ کرد. ئا. بلا لە داڵگ حسێن بجە بی، بلا ژنەیلیش هەم لەوا تەجەمعاتی داشتن، بلا بیشیم میوانی، دانیشتن لەوا وە چشتێ بی. ئەو لەو مناطق شعبی قەدیم وەک باب شێخ و کفاح و یانە ئەی جور چشتێ بی. هەم ئەنیشتن ئی ژنێلە، مەسەلەن جەمە داین لە لای خیاتیگ. هەم خیاتیە رێ بردن، هەم یعنی گوزارشت وەل یەکە کردن، وەخت بردن رێ. نەقلە کردن هن منطقەگە، دوێتکی دانیشوی، عاڵم بڕین، قسە و عاڵم کردی. قسە و هەیە کرد، چە داشتی گشتی وەتینە پێیان. یا ئیوارانیش ئەنیشتنەو یەک هەم، مەسەلەن ئەوەتن سوو ئەرێ پرس کی بچیمن. جەمە داین خۆ. ئەوەتن سوو فلانە کەس مردگە، چیمنە پرسی. لە بازاریشە التقا کردن، مەسەلەن مسواگیان. یعنی یە نەفەر یە نەفەر ناچون ئی ژنێلە. شەوەکیان وەل یەکا چینە ڕێ بازار. ئا، خۆ. و قسمی گەلیان هەن بی مناسبات دینی، مەدینی، مەسەلەن یەکی گەلیان چەمبەر سووری، چوار سفر، چوار چوارشەمەی. چوار چوارشەمە، چوارشەمەی ئەخیریەکە سوور ئیشتە پێ. خۆ. چوارشەمەی سوور. وێ لێر ئیشتە و، چەمبەر سووری. چەمبەرسووری. ئەچوون دڵمەیە کردن، یەکی خەزانی دڵمەیە کردن، یەدی عەقیدەیەکی بردوونێ. بەڵێ. ئەچوون مراگە لیەسەنن لە ئیمام خضر بڵاتەش. ئەچوون خەزانیگ دڵمەیە بردن، قوری چایە بردن، لۆ ترمز شەربەتە بردنە وال، یەدی نەزرە، وەفی نەزرەگەیانە کردن، خۆ. یەدی مراگ چێر یەسەنن، شەمە بردن، مراگ، هەر ژنیگ هەدیەتە هاورد، ئەچوون مراگ لیەسەنن کوریگ بیەری. و جەڕبی کردیمنە، یەگل مراگە لی سەنیمن لە راسی. ئەیا یەگل خو وە صدفە هاتێ، خو شەرت نیە وەلە وەی جور بوو. دی، کوری ها دەس خوا بڵاتە. بەس دی حتماً دیسا دەس خدا. ئایمەگە وە فطرە، یعنی خۆ. کار، وە خضر زنەسە، لێرە خضر الیاسە، لە لای ما خضر زنەسە. لە جیتر خضر الحیە، خوێ، خضر علیە السلام، و خوێ پێغەمبەر خدا، سلام خدا لێ بوو. 27 رجب، خۆ. 27 رجب هەم ئی ژنێلەی ماڵێلە کولیان جەمەدەن، کولیچە وەل یەکە کردن. ئا. ئەرێ فاتە بدەن ئەرێ مردگێلەگە. خاس. ئەرێ خڵانیە چوون. ئی بەڵێ. ئی دوێتێلە ئیوارە، بەرژە ئیوارە ئەچوون زیارەتە کردن، نمازەگەیانە کردن و هەم ئی جوز خوراکە بردنەوال، فواکەهە بردنەوال. ئەرێ شیخ عەبدولقادر هەمە چوون. هەم فەواکەهە بردن و، یەعنی، جەمە دەن. وەخت پرسیگ، مەپرسیگ، ئایمەگە هەر، مەسەلەن، بەرژە جنازە بیەری، ئایمەگە بەرژە جنازە ئەڵگڵی، هەوسای ئوو ماڵە ئەچوین، سینیەگ ئەرێیانە هاوردن ئناشتا. قەسەمیانە دان ئلە بخوەن، لەن ئایم مردگ، بەڵێ، خۆ مەشغولە، وە مەشغولە و بەس قەسەمیان، ئەوەتنە پیان ناچن، ئەدەر ناچن تا ئناشتا دەمەو نەکەن، ئناشتا بکەن، بەرژە بچن دەفنمە مردگەگە بیان. یە، بەڵێ، دەمت خۆش، داڵگ حسین. علاقات اجتماعية، حەقیقەتەن ئەی جۆر بوو. حەتا ئەی ما پیایش لە ناو پیایلیش ئەو ماڵە هاوسایگی ئەمر خودا کرد. ئا. شەوشی وەتنەوی، شەوشی مە ڕای کردن. ئا. ئەو ماڵ هاوسادی ئەو خوراکی ئەو عاڵەمە دان کە هاتنە سە ماڵیان. یە چشتر بی داڵگ حسێن بۆ وەخت دەمە ناو قسەدا. ئەوسا چادر بی، وەک ئیسە قاعە ما قاعە نەی. ئا. یا بزا چ چشتەیلی یەک لە شوون یەک وەختی تیەن، کولی اختلاف کردیە. ئەو چادر نانە دەرقاپی، ئێ چادر هەچین لە ماڵی کەرەویتەیەک هاوردن. ئا. کەرەویتە وەک یە دان لە قاپیگە، کەرەویتە چەنان دێ، دووان دێ، سیان دێ، هاوردن، گردان، هاوردن، نانە نا ئەو چادرە. ئا. یە مشارەکە بی، هاوساگان گشتە مشارەکە کرد وێ عەزا وێ مصیبەتە. بەس یە حالێ، یە وەختی بی مەردم جارێ ئەوقەرە لە حسینیات داخل فاتحە و چی گشت لە حسینێلە نریا. خو مە وەیشم، ئا، شو بوار جێگە. حسینیەگە بنایەگە و هەنا یعنی کەرەویتات هاتی، چیشت هاتی، ئاو هاتی، ئا. کاک فرەیدون، ئی حسینیاتە وێ ئەخیر هات، ئێ قاعە و حسینیاتە. وێ، طبعاً، ئا. وێ ئەخیرە هات. ئەسڵەن بایدە بان هەن، ئەنێ ئەوسا خاص عشایر و لێن قەنەفە و گون نەوی. نەی، وەتی نە، لە ماڵان جەمی کردن. و ئیسە، یعنی، ئێ چیشتیش تازە ئیشە بیە، مەسەلەن یەکێ مردگی مری، بە جان نیشیە قۆڵی، کوردەل خۆمانیش، ئەر حاڵی ضعیف بوو نیشیە خەڕک. خەڕک. بۆ بچو قەرت بکە، خوراکی ڕایە بکە و یە قوزیە و مامرە و یە زام چ، چەو لە چەو بڕینە و ئەوسا نە، ئەوسا خاون مردە هیچ نەکرد. هیچ نەکرد. هاوساگانی هەر کە ڕوژی گرتێ مل، ئەوە خدا قسمەتی کردوی هاورد و ڕاهنە. ئا. خوێ ئەی ئەسڵەن ئێ خوراکی ڕا چە کریاگە؟ یان هەن مردگە، یان ڕژێ یانی وشی خێر سوال بڕەستە پێش، فاتحای بخۆن. بجی لەوەیش، ئەوسا مەتەلەن مەردم لە ئاوایەک چگن ڕا ئاوایە تر. یان ئەو هەشناسی بێنیان بی، یا ئاوایەلەگە، منطقەگان، شارێلەگە، هەشناسەتی بی. بەڵێ. من لێرە چگ بیشیمە ڕا، چ ڕا باقوبا ڕا، چ ڕا خانەقینە ڕا فاتحای. ئەو وەختە خاصیە چەنێ ڕێ بڕیە و هن بڕیە. یان چۆ کرد مەطعەم لەورە، یان ئەو زەمانیش یانی باسی سێ مەزە ئەوسا، حتا ئاوایەلەگەیش لە ئاوایگە ڕا ئاوایە تر وە پا چگن، وە حەیواناتەو چگن، وە هن چگن. فە مەجبور بی یان وەخت نان بی، نان بخۆن. نان، خۆی بەڵێ. و نەوتنە تو لازمە ڕوژ مردگە لازمە مامر و لازمە قوزی و لازمە بپسی و لازمە بیە یەک حاڵێ سەختیگ ئەڕێ خاوەن یعنی مردگە. گشتیش بی مەعناس و هەم مەلاین سەخت. یەوە خاصە جگاریش مەنع کریا. ئەوسا جگاریش. جگاریش. جگارەیان نە سینیە؟ نانە ناو هنێگ و کرد لێ سینیە، من و دە وەزەخ مردم. یا مەما هاتمە جا چە فرە بیا ڕاخوان ڕا. ئە خۆی جارە نەکیشا، بەس وەختی دیە ڕۆتمەنە ڕۆتمەنی کیشا، یا گرێپن گرێپن کیشا. خوێ لە ماڵ باو خوێ لە پیش نەخوارد. بەس، بەڵێ. بەس بو، ئەبو مستەفا، بو جارجارێک هاوسایگ، هاوریگ ئەگەر فەقیر و مردگەگێ نامەن، یعنی پویل نیاش بچی دەفنی بکا. مردم نا، یە نەفەر، یمکن یە نەفەر. ئەوە هیچ، ئەو یە نەفەر ئەوە خێر کرد، ئەوە خێر کرد، ئەوە خێر کرد، ناسیمن. ئەڵگریە ئەژی خۆم، خۆم ئەچم دەفنی، کەسەیلی ناسیمن ئەوسا، خدا ڕەحمەتیان بکەێت، گشتیان ڕەحمەت خدا هان وایان حەتمەنی، ئەوسا ئەوە کەسەیلی بوی هەرکە دەفن بوی، ژنە فەقیرە، لە جی خوێ چی دا دەفنی کرد و هاوردەوە. ئەوە مەوجودە ئەو حالاتە. ئەوە خێر بی، ئەوە هیچ ئەوە. بەس ئیمە باس حاڵە ئجتماعیە کەیمن، ئەو کەسە ئیمە هاوردی بێنە بان، شەونشینی و گەردین و ئەیە سەخ گشتی چشت مرتبطە، چشتەیلە ئەوسا وەی جور بی. ئەو تەواسڵە کە شەونشینی تو وەل هاوساگەدا نیشتی کولی شەوی، وەل قەومەگەدا. وەختی لا سامح الله مصیبەتێگ ئەڕا هەر حەتمەن هەم چیدە ڕێ لای. طبعا. لە شادی سوورێگ ئەڕا بی حەتمەن چید وە لا وسیاید و 3 شەو 3 ڕۆژ سەرچوپێ کردی و هەڵپەڕگەیش ڕێ کردی. باس ئەوە کردیم، با باسی ئیشە بکەیمن. سوورەگەیش هەم وەی جور بی. هەم هاوسا و قەوم و گشتی وەل یەکا دەسمیەت یەکتری دان و شتە بردنە سەر. ئەو چونی چی؟ وەختی ئەنتەرنێت هات و وەختی، حتی وەرجە ئەنتەرنێت، تەلەفیزیۆن. وەخت بدایەی شەرارەی کار تەلەفیزیۆن بی. کەمە کەمە ئی چشتەیلە وەرەو کەمی چی، تەمامەن وەرەو کەمی چی. فە دی ئیمەیش هایم وەلی وەختا و حەتمەن ئیسە باس وە کەیمن بزانین وە چ شکڵی تەسیر داشت و ئەمجی باس وەیشە کەیم. مهم باس ئەیە خۆمان. ها، باسەگەسە. ئینشاءالله. ئەوسا مەردم شەونشینی چگن، خۆ هەر نەچێن جار بچن بەدەن چایە بخۆن و هن بکەن و بانەوە، یانێ هەڕای چیشتە. ئەوسا مەردم بەتە ماڵ بی، ماڵ ماقول بی، پیا گەوراگە تی بی، قسەی خاص بی، نەسایح دان، پیاگەلی بوی، یعنی قەدردار بوین، مەردم خستنە سەر ڕێ، و جار بی چیدە ئورە ماڵە ڕا شەونشینی، چی تماشا سێ چوار تر هانە ماڵەگە، بندر مشکلێ درن. وەل یەکا نیشن حەلێ کەن، یەکێ ڕەئی دێگە پیان، یە وشی لێوا بکە، لێوا بکە، ئایمەگە یعنی استفادە لێ کرد کارەگە، یعنی نەم بەس بچوو بنیشی و چای بخۆی و بایگە ڕێ و، یا ئەو بایگە ماڵیان وێ بچێ. فە ئێ دائمەن ئێ تەواسڵە بێنیان بێ، بێن یەک و هاتن و چگنیانە، یە فرە چیز مهم و خوش بێ. ئەبوو ڤیان وەڵا ڕاست وشیت، مثل ما ئوشن، مەجالس مەدارسە. مەدارسە. وەی جور لە لێ بردن. من لێرە تێدە هیورم، یەک مەسڵەت قەدیمێک هەسە، بزان چوی عبرە و کارە لێ درست بوود و چوی لە لێ یای گرن. ئیشی یە ڕویژ لە ڕویژان مەلا نەسرەدین چێ مەجلس، دایمە چوودە مەجلس والی. کولی شەو چنە مەجلس والی. ئێ مەجلسە وەزیر ها تی، والی ها تی، وەزیر ها تی، دەمچەرمەیل هانە تی، گەورایل هانە تی. باس شئون ئەو وەختە کەن. چە وە سەران تێدن، چە وە سەران هاتێ، چوی مەشاکلیان، یا دی وەی جورەسە. ئیشی یە ڕۆژ مەلا نەسرەدین میوانێگە ڕێ هات، وەرجێ بچوڕە لای والی. نزیک خۆراوا بی میوانێگە ڕێ هات. میوان خوەش هاتی، دانیشتە ماڵ، شام ڕێ میوان کرد و میوان شام خوەی خوارد و چای خوەی خوارد. وەتە میوان، وەت لە ئەجازەت مچم تا لای والی، کولی شەو چم. ئەیمە نەدیم والی بی. مچمە ڕێ لای والی ئمشەو، نیم ساعەتە پیم چوو کەمتر، تێمەو، ئەجازە لێ سینم، وشم میوان درم تێمەو. وەت قوربان تێم وەلدا. وەت براگەم دانیشە بن ماڵ. تو فێرمان کەی باک تو بەوە منا چە بکەیدە؟ من والی بایسە کول شەو بچم. دان وەنە تێم وەلدا. من لێرە وە تەنیا چە بکەم؟ منیچ چەم قسەی یای گرم، قسەی ژنەفم. وتە پێ، ت غەریبیت. ترسم قسەی، وەت مناڵم؟ خو مناڵ نیم. وتە پێ، وەت خوب بۆ وەلما. بەس دو نەسیحەتە ڕا دێرم. یەکمین نەسیحەت، شوون خۆت بناس لە کورە نیشیدن. دوم نەسیحەت، ئەگەر یەکی تەوجی سوالێگە ڕات نەکرد، پرسیار لە ت نەکرد، لە خۆدەو جواو نییە. دەم خۆت بگر. دەم خۆت بگر. وتی ڕێ کی وشیتە؟ بۆ من قسە کەیت؟ ما ئەی کەڕێ ئەو قەرە هاتێسە ملما، ئەو قەرە دانیشتمە. وتە پێ یاخودە یە ڕاست، بۆ. بردێ وەلا. چە بکە؟ بردێ وەلا چی ڕای دیوان والی، دیواخانی گەورای دینی جیانگی جێ خریاسە و سەری نریایە و لەوە وەی جور، وەی جور، هەر کە شوونی خالیە. مەلا شون خوێ ناسی، چی لە شون خوێ نیشت. براڵەم چی لە شان و لە شون مەلک، لە شون والی دانیشت. لە شون والی، یاڵا. والی هات، تەکی دانە ئەولا. وەزیر هات، تەکی دانە ئەولا. تەکی دان، تەکی دان، تەکی دان، تا نیشتە بان دویژە قەدان نەعاڵ و کەوشەلێ دە دەیشت. مەلا نەسری هەر نوڕدە پێ و هەر خوسە خوێدە. یوشیە چە وەتنە پێ و چە کرد. مهم کابرای ڕەفیقمان چی نیشتە بان ناڵ و دویژە قەدان کەوشەلێ و دەیشتە لە کەشوانە. لە کەشوانە نیشتە. دانیشتن باس کردن، ئەی جور ئەو جور، سینی میوەجات لە وەردەم والی بی، شەمامەی گرە دەسەو. لەوا شەمامەی گرە دەسەو، بەرا ئەڵان لۆ لە لەبان کەشوانەو دا لە سینی خوێ، وەت: فەرمو ئاغا یە چەقوی، وە پێ توکە بگر. مەلا نەسری هەر تەماشای کرد، هەر سەر گردی، یە کی وەتە پێ چەقو بە پی، کی ناوی هاورد؟ والیش نوڕسە چەقوە، ئی دیم و ئەو دیمە کرد، دوینێ ئی چەقوە هەر سەفنێ بردە بانێ. وەت ئەو کابرا ڕام بگرن. بگرنێ بارنێ. بگرنێ ڕام بارنێ. عجیب. وەتە پی وەت یە، مەلا نەسرین وەت چە کردە؟ وا جەناب والی چە کردە؟ وەت ئی چەقوە لە خەزینەی من دزیایە. ئەها. نوڕسمە، زانم، ناسمێ. و ئەو قەرەیشە وەلا مجەوهەرات و ئاڵتوون و ئەثەریات دزیایە. گشت های کابرا دزیەسێ. مەلا نەسرەدین وەتە پی وەت یە میوان، وەت میوان تر خو دزە. وەتە پی خوب، چە توای بکەیدن؟ وەت ئعدامێ کەم. وەت ئعدامێ کەی، غێر بکەی بوەیدێ مەحکەمە؟ وەت بەمێ، سوو شەوەکی مەحکەمە ڕێ دانەم و حکمی دەم، بزان قاضی هەرچی حکم دێ هەوەسە. من باسم لە چێ کاک فرێدون؟ ئەی باسە سێ چوار ڕێ دێرێ. یەکمین جار، تەمامەن، یعنی مەجالس ئەوسا چوی وەجوە، چوی ئینسان شون خوی بناسیدن، چوی ئینسان قەدر خوی بناسیدن. تەفولی نەودن، فضولی نەودن. ئەی شتەیلە هوکارێ یەکی کرد. فمەلا نەسرەدین وەتە والی وەت: جەناب والی، ت خو سوو حکمی دەیدن، قاضی حکمی دەیدن، هەرچی حکم مەحکەمە بوو، مەحکەمە بوو، ئیمە وە بان سەر هەڵگریمێ. بەس میوان منە و میوان عەزیز خودا، ئمشەو بەرێ پیم بۆمە ڕێ ماڵ و سوو شەوەکی ڕەت تێرمێ. و منیش مەلا نەسرەدین وەختی وشم تێرمێ، تێرمێ. وەتە پی وەت مەلا خو یە حەقە لە سجن بوو، بەس ت عەزیزی لامان، بەیدێ بوەرێ، بەس بەو قەسەم و قورئان ڕام بخوا، هیچ هەر وەلیا نەیشیدن. وەت یانی چە؟ وەت هیچ وەلیا نەیشی، قسە وەلیا نەکەیدن. وەت قەسەم خۆم وەلیا نیەیشم. یانی تا ڕای نەنی. تەمامەن قسەوە بی، وەت قەسەم خۆم ئەڕای نەیشم. برا ئەی چی بردەوە ڕێ ماڵ، قەسەم خواردێ وەلا نەیشیدن. دویشە قەدرنان خەرێ داشت لەوەنە هاوردێ. وەت خەرەگە، وەت نە پیت وەتم نەو وەلما، وەتی تیام. وەت نە پیت وەتم شوون خوەت بناس، وەتی ئەی قابڵە. وەت نە پیت وەتم یەکێ قسە وەلدا نەکەی، وەتی مە یە کار منە، بە یەکێ قسە، سوال، پرسیاری نەکەی چی جواب هەر دەم؟ چی جواب دەم؟ یە هەردگان کردید. هەستە سەر وەت خەرەگە سوو بەنەدە وەردەم قاضی. زانی چە ئوشید؟ ئەوی هەر سەر خڕ دا لای خۆی، چە بیشی؟ نریاسە بلی تۆمەیگ و بدری چەقو والی دزیایە. وەتە پی وەت سوو، یە دوژەخە وەل خەرەگە ئوشی بەس ئوشتە کابرا یا بژنە. یانی بژنەوە. بژنە. وەتە پی وەت سوو وەخت لەلیت پرسی بیشە پی، بیش جەناب قاضی، م ئی چەقوە باوگمە پێ کوشیایە. لە بان زگ باوگم نیویسە و کوشیایە وە پێ. چمە هەر مەجلسی گەورا، چمە هەر شوونێ ئی چەقوە دەرکەم بەش یەکی بیشێ هن منە. تاگەر حەق باوگم بسینم. یە چە، والیش دانیشتە لای قاضی ژنەفێ. والی ئەیەدی سەر خڕ، نوڕسە مەلا نەسرەدین وەت مەلا یەیشە کردی. ئمجا ئێ دەفە بایەسە بیشکە، وەت من ئەڕێ چو جۆکە قسە نەکری، وەت جۆکە قسە نەکردم، لە وەردەم جەنابت چو قسە کەم؟ من لە وەردەم ت قسە نیەکەم، ت مدعیمی، ت باوگم کوشتیدە. من لە وەردەت نیشمە لای قاضی و لای قاضی شکاتە بکەم. دانیش برا، وەتنە پی وەتن چە توای، هەرچی دیەی باوگی بی دانێ پێ و خێر و پارە دان پی، وەت مەلا نەسرەدین بچوو ملت بشکن لای من نەوسیە. ئیە وە خێر و سەڵامەت، ئیە ئی کارەیشە بی و ئیە ئستفادە لێ کردن لە چین مۆقعی. ئینسان یا هەر مەجلسێک، هەر هنێک ئایم خۆی دێرێگ یانێ نیشتنە و، خاصەتەن ئەوسا. یانێ ئیسە بنت تەماشا کەی مۆبایلێک ها دەسمانەو، تلویزیۆن ها وەردەممان، جەریدەێک ها ئەولا، مجەلەس، چشتێکە، لاکن ئەوسا مەردم هەیە لەوە کە حکمە و کارە بی، قسە و کارە بی. تەمامەن، یە گشتی خوێ مەسڵەتەیل کۆمان، مەسڵەت کوردی، ئەو مەسڵەت عالم گشتێ، یا ئیشە نەتیجەێ تەجروبەسە گشتێ. یە گشتی قسە کریاگە، تەمام وە کریا، بەس یە گشت تەجروبەسە. تەجروبە هاتێ. تەجروبە بەشەرە، بەشەر ئمڕوو یەک حاڵەتێ تێ سەرێ سوو طبق بکەێ، یعنی یەک استفادە لێ کەێ. یە مەسڵەتەگان یە گشتی حکمەس، یا ما نیشتمە سەر مەجلسی، چو زانم مەجلسە کی تێ نیشێ، بچم ڕاستە شون والی بنیشم؟ یانی هەر مەجلسیگ و قیمەت خۆی دیری. هەر چشتێک، ئا، هەر شوونێک. ئیسەیشە عینە چشت هەر طبق بودن کاک فرەی ها. ئیسەیشە ئینسان بایەسە وەزن خۆی بزانی چەنێگە، دائما فضولی نەودن. فضولی نەو. دائما تدخل وە کارەیل نەکەیدن لەلای نییە، لەنەو دویاخر خراوە ڕێ نیشیدن. یان ئینسانی لە چشتی نەزانیدن زەحمەتە خوێ بنێدە ناو ڕاستی. مەجلس هەسە قسیەت قسیە یەکان، یاروەیل بفام، مەجلس سیاسی قسیە وە سیاسیە کان، چون ئی دەوڵەتەیلە تەورە دەن، ئاخر چیش سلاح، ئاخر حەربێک. مەجلسیک هەسە هەزەلیە، ئەنیشن ئەخەنن ئەتی و یەک قەشمەری وە یەکە گرن، یعنی هن شەباب، هەزەلیەن. مەجلسیک هەسە مەسەلەن مەجلسن خوسە و مەخوسە و پرس و مەپرس و یە قسیە دین و قسیە مردگ، ئی مردگە فلانە چشت ئەکرد، ئی مردگە فلانە چشت سفەت ڕەیین داشت، مەسەلەن یەتیم. یان دائما باس خێر کریێ. خێر یە کەن. ئاشێ باس خێری بکە، باس خێری. تەمامەن وەی جور بی. بەس مەجلس پیاگ ملە لامەو، مەجلس پیاگ فریە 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 یعنی عاقلتر و بفامترە لە ژن، بە سەراحەت. یعنی ژن دیرن قسیە، یعنی ئی قسیەیانە فریە هن نێری یعنی ژن. معنای وەک ئەوە نیە پیاگ دەمەدا، دەم بشترەدا لە پیاگ، پیاگ ڕەسین. سەبەبێ زانی چەسە؟ یە ئیسە ئیمە چەومان ئەکەفێ کولیەسە و دوێت ها لە کولیە، دوێت دکتۆرەسە و دوێت مهندس، دوێت فەیلەسوفە، فەلسەفە خوێنێ، علوم خوێنێ، قورئان خوێنێ. دوێت هەسە اختراع دێرێ. اختراعات کەن، چشتەیل تازە کەن. لئەن عقل پیاو و ژن هەر چویەکە، یان خدا چویەک خەڵقیان کرد، یان چە معنی هەیە ژنە بە لازمە هەر لە یانی ئەوسا لە بن ماڵ بوین، یانی ئەی چشتێ تەجربە و چشت حیات نیاشتن. ئەی پیاگە لە دەیشت وەختی کار کێ عاڵەمە دوینێ، یە دوینێ، ئەو دوینێ، وەل یە قسە کە، وە قسەیش دەفێک، یە ڕای تێ، یە خەوەرێگە ڕای تێرێ، وە ئێ ڕوژێگە تا ئێوارە 150 شکل خەوەر ڕای تێ. یە گشتی چە؟ تەجروبە و کارە بوو. و کارە بوو. ئی ژنە فەقیر لە بن ماڵەوسا نیشتگە. خەوەر ئقتسادی ئەژنەوی، تەبعەن. خەوەر سیاسی ئەژنەوی، خەوەر ثەقافی، وە ها خوێ، ئجتماعی. ئلمام دیری، پیاگ ئلمام لە ژن بشتر دیری. مە ناخوازیمن لە ئەقڵ ژن، یەعنی، کەمتر بکەیمە لۆ چشتی. نە. بەس بن ماڵ گرتگە، خۆ خصوصاً زەرفەگەلێ وابیە. زەرفەگەلێ وابیە. زانی کاک فرەیدون، ئیسە چشتێ تر هاتێ وەک ئەوسا، چوی ئەوسا ئێ دواوینە بی و ئێ دیواخانەیلە بین و ئێ هامشوو شەوە بی و ئێ شەونشینیە بی. ئیسە ئەگەر متابعە بکەین، م کە کەمی نزیکم لێ کارە و لە بەرنامەی هەسە ئیشنە پە ئەنستگرام. نیشتنە، خصوصاً لە ئێران دیریمن مناطق، بیشم شاباد، کرماشان، کل مناطق ئێران. دیرنە ئێ جور کارێ، کلی شەوێ بەث مباشر دیرن، ئیشن لایڤ و پیوشنە پی. یاگەر هورەچڕی تێ هورە چڕێدن. چوار میوان وەل خوێ بەێدە بان ئەوانیش هورە چڕن. یمکن ناو ئەو بەثە 100، 150 نەفەر تەماشای کەن. یاگەر شاعرێگە سی چوار شاعر ها وەلیا شعر خوەنن و 300، 400، 500 نەفەر تەماشای ئەو لایڤە کەن و گشتیان وە گوش هان وەلیا، لێن وە دڵ خوێ، وە اختیار خوێە. خوێ ئەو ئەنستگرام واز کە، ئەو بەرنامە دەر کە، اختیار ئێ مەوضوعە کێدن. ژنەفی و دونیدن. تەمام. یاگەر دونی مەوضوع عام باس کەن. ئەی مەوضوعی بودن. مەوضوع سیاسە بودن، مەوضوع اجتماعی بودن، مەوضوع وەضع ئیسە بودن، مەوضوع عائلی بودن، مەوضوع مەشاکل دێرن باسی کەن. کلی شەوێ من ئی جور چشتەیلە دونم، عینەن وەک دیواخان قەدیم هاتێسەو بەس وە شکلی تر. وە نەوەک شکل ئەوسا. هەیەسە خوێ، باوەڕ بکە تلویزیۆن و ئەفلام و چشتە گشتی ئەو دیواخانەسە تەتەور بیە. باوەڕ بکە. ئەو دیواخانە ئەوسا مەتەن چ ئاوایک بی، قەبرە 100 هەزار نەفەر نیشنە دیواخانە. نە، حتماً. گران 10، 12 نەفەر فەلاحن و گشتی شەوانە هاوسان و بران و قەومن و نیشنێکەوە باس یەکترێکی کەن و باس قەدایە کەن و هەن کەن. دویاخر ئمجا ئیسە تەتەور بی، یە قسە کە ملیۆنی نەفەر دی. ملیۆن نەفەر دی. بەس من تعجب لە چی تزێ کاک فرەیدون. ئەوسا فرە شەکەت بوین. وەو شەکەتی وەو هیلاکی هاتنە و کەس لە ماڵ خوێ نەنیشت، چنە ڕێ ئێ شەونشینە و چنە ڕێ ئێ کاروبارەیلە. چشت عجیبی نییە. نە، فکریان سافی بی. تێیدەوە ڕێ مەشاکل دنیا ئیسە یوشیدن، ئێ تەتەور، ئێ بەدبەختیە مەشاکلت و فکرت مەشغول زیاتر کرد. فکریان سافی بی. دی هەیە خۆیان هەنیان مەشاکل، قەزایانیانیش کەم بی. یان چێ یەک چوو نیشیە دیواخان. باس چە کەن؟ یان باس چە کەن؟ قەبڵ باس نەزەریە نسبیە ئینشتاین خو نیەکەن. ئەکید ئەو ئەمڕوو باس چەوە سەر لە فەلاحیەگەسەو، باس ئەوەسە. هەتا ئیسە چیشتە کەفتە فکرم. وتن، یەکی بیە فەلاحی هەم لە فەلاحیل خۆمان، خۆ من گشتی ما الحمدلله و شکر ئەجدادمان گشتی فەلاح بینە. متشرفیشە پیمان ئێان کەیمن و هەن کەیمن. فەشێ فەلاح بینە، یەکی بیە، دوێتی داشتیە. وشێ هەرچی مردم هاتنەسە خوازمەنی، هەر قبول نەکردێ. نیە، خاس. کیخا ئاوای هاتگە، شێخ هاتگە، مەلا هاتگە. وت یەک هەم فەلاحی لە ڕەفیقی خوێ، لە لاتلیوتێل خۆیان نیە. ڕەفیقیە. بەڵێ. هاتێ، نا. یە وت م ڕاتان خوازمێ. یۆ ڕاست سەر خوێ هاوردنە سێژان. شێخ بار و مەلا و کیخا ئاوای و. لە زوانی زانێ. من زوانی زانم. وت کابرای دێ هەلە فەلاحی کە هاتە را لە وتە پێ، چۆن فلان پێ هاتە، دوێتە دامەشی. و دەست خۆش دایدێ کی. ڕاسەن. دەست خۆش دای دێ کی. دایدێ کی. بەڵێ، بەڵێ. ڕاسەن. یانە، یانێ، هانە، مجتەمەعیان، گشتیان چوو یەکن. بەڵێ. یانێ، تەفکیریان یە مستوا. بەڵێ، بەڵێ. بالضبط، ئەو زانی قانعی بکە. فە ڕاسە، نە کوخا قەنعی کرد و نە شێخ قەنعی کرد. هاوزوان خۆی قەنعی. هاوزوان خۆی وە قسە، وە خراوی گیشە. وە ڕاستی زەمانێک بوو، زەمان سادەیەک بوو. سادە بوو. زەمان سادەی بی و هەنە ساف سایق وەتنە پیان. ئەوانە وە ڕوژ وەی جور بردنە سەر و شەویش، وە ڕوژ لە کار و لە کشاوەرزی و لە شەکەتی و بردنە سەر و وە شەویش ئەو دانیشتن ئەو کێف و سەفایشە کردن. هەم تێیمەوە ڕێ بەرنامە خو، هەم ڕای قسەگەمان. باسێلە خلاص نییە. باسێلە خلاص نییە و خوەشە. هەر دەمدان خوەش بوو. قسە، قسەی کیشێک، ئینشاءالله. دەمدان خوەش بوو. وتیم ئێ مەسڵەتەیلە گشتێ، یعنی، لێ هەسە ئیسە گەر، وەخت خۆی هەم یەک وەخت خوڵک داشتم، هەنێ کردم تصنیف، یعنی. بەس ئیمە چەوەڕێ ئەوەیمە، کاک فرەیدون، چەوەڕێ ئەوەیمە یە ڕوژ باس ئەو مەسڵەتە و وشەیلە ئەوسای قەدیمە باریمەو یاد. چەوەڕێ ئەوەیمە ڕامان بخۆنی لە یە شەو. وتم، بنەمێ مەسەلەن، مەسڵەت هەسە علاقە وە تاریخەو درێ. مەسڵەت هەسە وە اجتماع و مجتمعەو درێ. قسم هەسە وە جغرافیەو درێ. مەسەلەن شێ پیر شارەیل گشتێ وە حەسرەت بەغدا بی، بەغدا ئاو بردێ. ئاو بردێ. ئێ دی چشتێ. ئەوەنە بەغدا جغرافیە شاریگ بیە و حەضارەێ داشتێ و داشتێ. ئاڵەم گشت وە حەسرەت بێ. دویمەنیش قضیەێ تاریخییش ها لە تێ، یعنی بەغدا فیضانێگ بیەسێ تێ، یعنی ئاو بردێسێ. فە یعنی، تماشا یە لێرە تاریخە. لێرە چو دوێکە وتم، کوڕ خاس پیلە ڕاچێ و کوڕ گەن پیلە ڕاچێ. وەتی. یەیشە ناحیە اقتصادیە، یعنی، دنکە. یا مەسەلەن شێ، دار بەرز بوو سەر چەمنێ. یعنی چە دار بەرز بوو سەر چەمن؟ یعنی ئینسان ئەخلاقیەن و کارێ ئایم کە، یعنی چشت ئەخلاقیە. یا من سوو ئەگەر وەظیفەێ گەورا گرتمە دەس، لازمە خوەم لە فکرم نەچوو. باوگم و باپیرم و مەموم و خاڵوم و یانە، ئیمە مجتمع خوەمانیمن. یان بام وەڵا تەلەفۆنەم ڕەسەن بکوشنمەو و لازمە دەسی سکرتێر بنەمە دەر قاپی، هەر کە هات یا بچە تواید و بیشون بنویس و یام چە. یەیشێ هەم نیو. یەیشە دیمە. فە ئێشێ قەسد، دیمە. قەسد یعنی ئینسانەگە، یعنی چەنی بەرزەو بوو، لازمە سەر بچەمنێ. سەر بچەمنێ. یا ئەنیش هەسە ئەوشی مەسەلەن، دار وەختی بەر گرێگ، بەر گرێگ سەر چەمنێ. سەر چەمنێ. ئەوژی حتما یانی قەوم و خوش لە هویرەو نەچی. بەرگ یان چە؟ یعنی مەسەلەن من ئیسە مروو بیژم بێکارم. متقاعدم. سوو ئەر وظیفەێ حاسڵ کردم، یعنی نە خوەم لە فکرم بچوو. قەوم و کارم و کەسم و هاوسا و ڕەفیق و یا هەم مجتمعەگە لە فکرم بچوو. ئیسە دوینیم نایە قەضیە سیاسیە مشاکلمانە لە عراق. ئێ مشاکلمانە چەسە سەبەبێ؟ هاتە قەرە بویە عضو پەرلەمان. بویە عضو پەرلەمان، دی کەس وێ لازمە قسە نەکەی. بەرە خو یە لوانیو. لازمە سێ چوار سەرە تا هەوە شوونەو بوو. یا هەم تە هەندێ. سێ چوار سەر هەم خەم نامەتیگە. ئا، یعنی، م یەکێیان نیەتوام ناوێ بارم. یەکێیان جار هاتە ڕا لامان، والله ئمکن 20 سیار وە شوونەو بیە. خاس، حتی قەناس هاوردن نانەسە بان خانەێ عمارەیلەگە. ئێ برای من چێ دریمن، ئا. بۆ تەفتیشمان بکە، هە چەقۆ هەنیگیش نەیریمن. چەقۆ کولی. خیار، چەقۆ خیار، چەقۆ کولی. جنیگیش نەیریمن. ئا. یعنی ئێستا کاک فرەیدون، دەمت خۆش، قسەت ڕاستە. ئینسان هەرچی عمر زیاتر بکەی، زیاتر دونیدن. طبعاً، طبعاً. ئیمە خلال ئێم مراحل عمرە دیمن و کاتە وەرچەومان، وەکو جەنابت باس کردید و خۆشکە ئەنشادیش باس کرد، بعضە چشتەیلیگ ئەوسا بوی ئیسە نەمەن. بعضە چشتەیل وەرەو خاسی چی و بعضە چشتەیلی وەرە خراوی چی. ئمجا ئافەریم ئەڕای ئەو ئنسانە ک بای فەرزن بکەیدن خاسەگەی لە گشت وەختی خاسەگەی بوەێدن و حتمەن ئەوسایشە خراوی بووە. طبعاً. گشتی خاسی نەویە. ئێ، طبعاً. حتمەن خراوی نیە. بەس ئافەریم ئەڕای ئەو ئنسانە لە خاسەگەی بوەێد و لە خراویش هوکارە بوود. خوەی بگرێ. قسیەگە. خوەی بگرێ. ئێ مەگەر، یعنی، چشتەیلێ فرەسە ئایم خەڵەتنێ لە مجتمع. ڕاست. ئا، خاصەن پیل. پیل. ئا، پیل، یعنی، ئەکبەرێکی خەڵەتنێ. ئێ لە گشتی پیستر پیلە، وە ڕەئی ئیمە. خدا سبحانه وتعالى یشوش أموالكم فتنة. أموال وأولادكم عدالة. فتنة. خوەی فتنە. ڕاست. ئێ پیلە هەنە، یعنی، یەک مشکلەیە. ئەو، یعنی، یەکەم چشت، ئایم تێر لێ نیو. ئێسە ت بلا بژێ یا بێ 100 ملیۆن دینار ڕات هاتێ، خاس، ئەگەر وتن سوو 100 ملیۆن تر دەیمە پی دەڕ ناڕازی. ناڕازی چیە؟ هیچ وا. ناڕازی بلا چیە؟ بووە 200. 200 بلا بووە 500. یە مشکل، یعنی، ئەی پیلە هەنێ دری، یەک ئافەیەگە، حال ناو نەخۆشیگە. ئایم تێرە لێ نیۆک. مستحیلە. هەم خدا سبحانه وتعالى وەتێ، ويحبون المال حبا جما. ئا، بزان یە خوەی ڕاسیەگەیە. ئەبوو مستەفا، ئۆستە ئەگەر جەنگ بوی لە نەفس مەحەلەتەگە، ئەگەر جەنگ لە دوو هاوسا بی، سێ هاوسا، ئەگەر پیاگ گەپیگ داشتون، ئەو ژن گەپیگ، ئەراتەو دەر، ئەو یەکیگ قاپیەگەی لێ کوت، ئەوەت فڵانە کەس وەل فڵانە کەس جەنگ کردنە. ئەدراتەو دەر ئی پیاگ گەپە ئەو ئی ژن گەپە. ئەچوی خێرمەنە کەفتی، ئەکەفتە ناونیان. ئێوە دوێتەیلەگە بچنەو ناو، کوڕەیلەگەت تو بکیشەو ناو، ئەچوێ مل ئوو هاوساشە تو نیشە ئێوە. ئاخر داڵگ حسێن، ئەو هەل ئان یە ئحترام نەما. گردن، ئەوسا ئحترام بی، ئەوسا ئحترام گردن. ئیسە تا گردن. هاوساگە دەوژ وتە هەل ئان شعلێک. و هەل ئان، ئا. شەوشت یا مەرد. تا حەقت نەو شد. هەل ئان ئی فەسڵەیشە هاتە ئەماڵ. ئی فەسڵە، فەسڵە. خۆ هیچ. نیشتن ئیشێ خێلا یا چێگە بویە جەنگ، جەنگ بویچگێگە، جەنگ بویچگی یا کیشی ئەوە، داڵگ حسێن، کیشی. ویا ئۆستە قسەت ڕاسە، بەس بای دەڕێ واقع عەشایر ئیسەیشە لە بەعز کارەیلی فرە خاس، یعنی هەر مشکلەیلی کەن، بڕیگەو. ئەگەر گەپی، ئەگەر گەپی. هەر مشکلەیلی کەن سەختە لە بار ئەوە. سەخت، خوین کەفیدە بێن. ئا، خوین. دونیدن شێخ عەشرەت یاگە عەشرەت دەور دریدن، ئەی چشتە کورەو بکەێد یا بخەفنید. بخەفنیدی. حەقیقەتەن. ئەلان ئەگەر یەکی ڕاجدیک دا لە یەکی ئەکەنێ، خودی یەزی بیرە. ئی وەختە یعنی ئا کار سەخت و خوین لە ناونیان، مایخالف، ئەوژی من مایخالف. پیاگەیل بنیشن دیوانخان و شێخ عەشیرەت بنیشی، خووە. بەس خو نە ئەگەر ڕاجدیگ یەکی دا لە یەکی، خویە دی سە، دی وەی جۆر بکیشنێ. وە ئەی جۆر شتیش هەسە. نادێ. هەسە. بەڵێ. نادێ. سەبەب چەسە داڵگ حسێن؟ چشت سەلبیگە. ئا. قانون وەل عەشایرە نشنە لە ریاضیات، علم ریاضیات، چون تناسب عکسی. یعنی عکس، یەک عکس ئەوەکەگەسە. تمام. چەنی قانون بەرزەو بوو، چەنی قەضای عەشایری کەمەو بوو. ئا. چەنی قانونەگە ضعیف بوو، عەشایریەگە بەرزەو بوو. بەرزە دۆن. خوێ ساح، مەسەلەن عەشایری مە خو گشتمان هەم عەشایر دیریم، نیم هەم قابلە لە ناتیم لە دا. خو لە سویسرا ناتیمنە. گشتمان هەر عەشایر. گشتیانیش وە بان سەرمان و گشتیانیش احتراممان و گشتیان ڕەفیقمانن و قەوممانن و برامانن. مەیشی من نە. حالاتێک هەسە عەشیرە حەلی کە، حکومەت حەلی یەکە. مەسەلەن سێکە تێ سیارە دێ لە یەکێک، قەضا و قەدەر، و مرد. نیشن عەشیرەلە نیشن فەسڵێ بڕنەوە، 10 ملیۆن، 30 ملیۆن دینار، ڕاخۆ بڕنە چووە ڕێ و خلاص. ئا. 10 ملیۆن بزان چەنێگە. بەسەر تخسی دێ محاکم و ساڵەها خلاصیەو. نادێ، ئا. مەسەلەن مشکلە بێن دو نەفەر. مەشاکل هەسە کیشی، یا محامی بار و گەپە دی. محامی بۆ حاکم بار و حاکم بۆ یان چە بکە. یمکن دڕە شێخ عەشیرە نیشنە یەکەو، باس یەن یا لە وەلیا ڕاخۆن. ئاخر کاک فرە، ئیسە مشکلە ها کوو؟ ئەو قەرە خراو فرەوە بیوە، ئەو قەرە خاسەگەیش وە جەریرە خراوە. یە چش فرە صحیح نییە تەمامەن. چونکە وەتی وەکو جەنابت باس کردی و منیش وەرجە وەتم و خوەشکە ئینشالیش، هەسە بەعز کارەیل هەسە عەشایر حەلی کەن. ئا. عاسی بوو لە حکومەت. ئا، خو چەشم. مە خومە نیشم دعوەتە ڕێ عەشایر صرف نیەکەم، نە، قانون مەفروضە لە هەر وڵاتێ قانون بوو، قانون کار بکەێت. و لکن وضع عراق وضع قبلی دێرێدن، معروفە لە تاریخەوە وەی جورەسە. طبعا. عەشایر حکم کەن لەتێ، ئنساف مەطلوبە. ئەوە خراوە لە بێن خویان نەمینیدن. چونکە حەرامە یەکی ئنسانیگ عەڵەمیگ ناودار بوودن، کار مصلح بوودن، یەکی تر بایدن یاگەر دونی نماذجی دونی شیوننێ. دەور عەشایریش مهمە لێ کاروبارە. هەر لە ئەوەڵیشەو هاتە، هەر لە ئەوەڵیشەو ئی جۆر چتی بویە، ئەوسا وەتە پێیان خان، ئا. خان حکم کرد. حکم کرد. قرار بی، قرار بی. وەخت خوێ من ژنەفتمە لە باوگم، چوویش دایە. چوو دانە. خان، حسێن قولی خان ئایم نا ناو چاڵ و دەفنێ کرد. دەفنێ کرد. ئاغەواتیش لە ئیمە دیمە، هەم عەینە چشت وەی جوورە. چ کارێگە؟ لێوا بی. ئەرەن ئەبو قەدارە یان مەعروفە، یا نە، تەفاهم نیاشت، یعنی لێ چشتێلە. ئیسە ئێمە، یعنی چشتێ دیدی من، عەشایر خۆمان کەمێ کەمترە، سەراحە، یعنی. نە، فرە خاسن عەشایر، بەس خۆمان اختلاف دێرن. ترەسە، ئیسە مەسەلەن ت سیارەی ڕانیت، توک توکی دا لە لیدەو. دا لە لیدەو قەڵبەو بی، یا دا لە لیدەو هەن بی. نیشن تاوان ئەو بیە، شن تاوان تنە. ئێ برا ڕا تاوان منە؟ ئیسە قەرارێک لەیان دەرچێ لە لای عەقڵیان. ئەبو ماتۆر سکڵ، ئەبو توک توک، ئەبو سەتوتە، هەر چک بکەن، کەفێ مل سایقەگە، سایق سیارەگە. ئێ برا قەبلە من شەش چەو دیرم؟ خۆزگە لێ باوەتەو، کاک فرەیدون، یەکێ لە شێخەیل جەماعەت وەل خومان بیاتە ناو ئی مەجلسە باسی بکردایمن. وەلی نیە، ئەوان خاستر زانن. ئیمە حەتمەن ئێ کاروبارە فرە چشت هەس نیەزانیمە لێ. طبعا. بایمەو ڕێ باسەیل خومان و باس ڕێ شەونشیەیل بکەیمن، وە ڕەئی جەنابت ئەی موبایلە فرە لەلێ برد؟ ئا، فرە، گشتی برد. گشتی برد. ماڵ ڕماننە. ئەر گشتی نەوردگە، سێ کوتی برد. ئیسە برا، ئیسە ت برا میوانێگت باگە ماڵدان، مناڵ وەلیان بۆ، یان بشی من نە مناڵ، یعنی خۆ شیرخوەرن. یعنی 10، 15 ساڵێ ئەمریان بی. تەماشا کە موبایلی ها لە گرفانی. هە نیشتن هەر کە موبایلە خوێ دەرکرد، مەسە تێنە ماڵمان جار جار. وەڵا منیش مە پێیان ڕا چە هاتینە؟ منیشە لێ فەنێ کەم. ئیشە برا ڕا چە هاتی؟ ئەرا هاتنە؟ فرە سەختە. تو مۆبایلەگە دێسە دەسەو ڕا خوەت، وەل مۆبایلەگە بازی کەید، من کەید، چا تەماشای مۆبایلەگەت بکەم؟ تو خۆ وەتت 15 ساڵ ئەمری، ها جیوێ مۆبایلی. دو ساڵان، ئا، خۆی، بچێلە خۆی. ئە گیرێ هن باوگی لۆ هن داڵگی خوازی و تەماشا بکەی. ئەو ڕا ئیسراحەت دایگ و باوگە. داڵگێ توای ئیسراحەت هەلی بکێ. دەیگە دەسێ و شەڕ شەڕ خۆت، تاوێری نەگیرسن نەکە. ئایپاد گرنە دەسەوە، گیرنە خوازی. جەبر داڵگەگەیش کی هووکارێ کرد؟ کی هووکارێ کرد؟ خۆی داڵگ باوگ. ڕەحمەتە مردێت. ئەوەسە تا لەلی خلاص بوو، تا نەگیرسێ بگردێ باوشۆک، ئەو ڕەوەک داڵگ ئەو بەدبەخت ئەوسا بی ئی مناڵە گردە باوشۆک، گردە ڕوی سینە و 2 ساعت و 3 ساعت. گیرزە نەکرد. ئیسە توای خلاص سەری بوو، خۆیشی تلیفۆن بگرێ دەسەوە، یەکێ سەر دەیە دەس مناڵەگە بیلا بچۆ ڕا خۆی، هەر ڕاستە. وەڵا، ئێسە کاکە ڕاستە. ڕا عەبر بوو، لەوە عەبر نییە. ڕاستە، ڕاستە. والآن دکتۆر حەذرە لێیە کەن، ژن نەیلن مۆبایلە دەس مناڵ بوچگ، لأن ئێ تەوەحد مەتەوەحدە هاتە ئەمەڵ، ئەو ژیە کولی لە مود یەسە، صح. سفنێ وە خەیاڵە واتێ یەد ها ناو ئێ جهازە، چون حرکە کا، چونە کا، یعنی ئایمە گەپەگە، الان بەرژە خۆت قسیە کردت شەوەکی، ئەژ پیشەوەکی، وەتت ئۆستە هەر تەلفزیۆن هاتە ئەمەڵ، ئیمە، یعنی شەباب و مەشەباب تەماشای کردن، وەتن یە چون حرکە کا، چون نیشتگە، چون ئەڵسێ ئێ مذیعە، چون ئێ ئەفلامێ دێد. یعنی یە بفامە، یە خو نافامی، 2 ساڵ ئەمریە لۆ 3 ساڵ ئەمریە، ژیە چونە دێ. نایسێ چشت تریش، یعنی علمیەن هەم ئەثبات بی، بشیە هەنی هاتێ، یەک شەوق کەوێک هاتێ. شعاع ئەزرق بشنە پێ. شعاع، ئا. شعاع و شعاع الأزرق. یعنی شەوقێ کەوە. یان نەینینێ وە چەو یان هەنی یەکەیمن. یعنی چەو بەشەریە حسە پی نیەکێ. بەس شیە لە مستەقبەل کور ئایمەیە کێ. کوریە، کوری، یعنی یانە تەلیفۆنەگە؟ ئا، مۆبایل. کوریە 100 بالمیە. ئێشێ زوزی شەیخوخە، یعنی ئایم چەوی زوتر پیر بووک. یعنی لە خوێ، ئەوەڵەن خوێ ئینسان وەختی ئەمری چووە هەن، طبعا چەوی زەعیفەوە بوو، لەشی زەعیفەوە بوو. یعنی بەس یا ویشێ ڕاسەن زوتر چەوی زەعیفەوە کێ و کوریە کێ. ئەی هەتا کور، یا حتی عەمە، بەڵێ. یعنی علاج نێری، یعنی. ئەشترم بان شەبەکیە کێ، بان قەرنیە کێ، بزان چە کێ. فە یە هەنێ لەسە. فە یە ئیمە یعنی شەڕێگە بیسە ملمانەو، ڕاستی یعنی. نەتوێنی تەرکی بکەی، نەتوێنی بشاریدەوێ. بەڵێ، حتا ڕا خۆمانیش بیسە، ڕا خۆمان، وەختی مەیشم مناڵ خۆمان، خۆمان لە مناڵە بەتریمن. خۆمان لە مناڵ، واقعاً وەی جوورە. وەڵا ڕاستیە. ئەوسا داپیرمان، داڵگمان ئەنیشت هوکارەمانە کردن، هەم کوڕ و هەم دوێت. هوکارەمانە کردن وە ئەخلاق و تەربیەت، چون تەسەڕوفە کەی، هەرە چی لە لای حەلاق زەینت بکا، هەر چێ کەی، ناکەی، وە ڕەفیقە نیشتت. هەلعان مۆبایلەگە هوکارەدە کا، هەر چشتێک گەنە. ئێ دوێتە کەلام داڵگ ناژنەوێ لە ئی شەڕە. حەتمەن وە لابد، چ باوگ بوو چ داڵگ بوود، دووس دیرێد کوڕێ یا دوێتێ وە تەربیەت و ئەخلاق بوود. ڕەحمەتە پدەرت وە مادەرت. پدەر مادەر جەنابیش. ما ممکن باوگ یا داڵگ بتواید کوڕێ بەد ئەخلاق بوو، یا دوێتێ خراو بی. مستحیلە. وەلێ ئی وەتی مە باس ئی کارە کریم، لە نیم ساعەت، ساعەتێ زیاتر نیشتیمە باس ئی کارە کەیمن، وەختەگە وەی جوورە پێ هاتیە. وەختەگە وەی جوورە، یعنی جاران مۆبایل نەویسە، هەسە. ئیمە وەختێ ئنتقاد حالێ کیم، ویشیم ژن یا ئەڕا چە مۆبایل دێ دەس مناڵەو، لێ ئیسراحەت بکە یا لێ بخێدێ لا. وەختەگە وەی جوورە پێ هاتیە. مینی لە بان ئەشخاص، من نیویشم گشتێ. نە وەڵا هەسە، وەڵا وە چەو خۆم دیمە مناڵ، مناڵێگە مۆبایلە توای، داڵ، ئیشم ئا مۆبایلە بگرە، ئیشم داڵ مامە قبول نیەکێدن. یە مە چشتێ حەزە ڕێکەم هوکارەی کردن. تەمام. دێ دێ حەرمان بەس نەو، وە سوڕە عەشوائیە تەمامەن هەر وە دەس تەماشا بکە، مناڵێ جارێ 3-4 ساڵ ئەمرێ، دەس نێگە بانێ بێگە ڕاو شوونە توای. لە من و تو خاستر. وەڵا بە خودا من یعنی چشتێری هەسە نییە دەمێ، پیان وشمە پیان، یعنی مناڵێ نەوێژم بۆنێ ڕام بینێ، بزای چێگە لێوا بکەن. یەسەن. ئەوسا حەتا مناڵیشە ئیجتماعیون. یعنی مناڵە نیشتن وەل مناڵیات. ئاخە هوکارە لێ، مەجالیسە هوکارە لێ. تەوەحودە نانێ ئەمرێ. یا. و لاپتۆپیش. لاپتۆپ، ئایباد، مۆبایل. چشتە بازیە کردن، مەسەلەن کوڕێل شەباب بوچگ، 15 ساڵ کەمتر، سەگ لێ کردن. یعنی ئەنیشتن هەم یەک یەکە دین. هەلعان دی کەس نای، کەس نای. بەڵێ. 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 فە یەسە مشکلە. گوێتێل تو کی وەل یەکە کردن؟ وەڵا برا ئێ باسە خلاص نەودن. منیش بلا بچم کارەیلم ئەنجام بێم، بومێ سەر و ڕووژێ تر هەم یەکەو گریم. هەم یەکەو گریمن، ئنشاءاللە. هەم یەکەو گریمن، ئنشاءاللە. ئنشاءاللە. ئیشم بێ شەودان وە خێر، بنیشنە خوەشا. خدا وەلێ. یا خدا وەلێ. بچم. خدا برایان وەلێ. دویرە، وەرجە وێ بلا بچم. بچم. خدا وەلدە. وەلێ. یاڵا، خدا حافظ. ئیمەش دوامان بەرەسن. خدا حافظ. لە عائلە. خدا وەلێ. وێش لێتین، کافر خوتیش چیدن. ئا ئێسە تیم دەرچی، من دیچێ منیش.